Kalau burung merpati dipegang lari, kalau burung lelaki tegang berdiri. Awas. Timbal panampi jawab. Ini batik bukan sembarang batik. Batik niki batik rangrang. Ini adik bukan sembarang adik. Air setitik bisa jadi orang. Wah. Baut apa si sempetik. Kelaq balang ragi romot. Lamun tekapung dia keketik. Lamun tetunggang ngejak momot. Anak petu ngatah-atah. Koakal kerajaan usuk. Kedek susun sip ngenyapa. Mun besiruk jik rombok dah. Beleq rempun tereng petung. Api air. Selakempung paling maiq. Singgih dari pengasih wacane, dane-dane tetami-tetami agung ingkang oleh rawuh ring perkara ada sasapuniki, pamungkas ing pantun puniki dewek titiang wonten pupuh saq bejudul Raden Dagul. Raden Dagul. Awak Dawekang dane pengasih wacane jagi pujangge. Inggih. Daweg. Inggih. Boyaq kertas gitu nggih. Inggih. Ana gua amung suwiji. Araq gua lego araq sekeq. Gua hika singit pringga bayu. Butau gua iku ka sepi mimit terku tau gua iku. Jurang parung ring tepiani. Kan eding-eding lola pokok licin, sangat licin, pakai bahasa Indonesia ya, campur ya. Ya, tempatnya jurang tebing licin sekali tempat gua itu. Ring lawang gua ane watu. Bukan lawang, di situ gua itu ada batu. Luhuring gua ni ane ukur. Bukan atas gua itu malik araq aku saq jeneng kedip-kedip. Ukir hika kalih kembar. Atas gua itu malik araq batu kembar. Luhuring gunung ane watu. Malik naraq jebak kena ke batu itu. Selaking gunung ane dadalan. Bukan celaq gunung itu araq langan teriwak. Yen lumiwat ane lawang kunci hing wuri. Kunci hing wuri. Lamun gua itu paran aran gua nafsi. Gua itu adalah gua nafsu ceritanya. Gua hika kang nama gua nafsi, gua hika simpit ring jabe. Bu, gua itu ceritanya di luarnya aja sempit, tapi di dalam masuk orang. Tan ana nang manjing jero gua ni. Ini nekanggu araq kancet. Ejak. Mohon maaf, saya keenaan bahasa penunjuk. Tan ana nang manjing jero gua ni. Di dalam gua itu tidak boleh ada yang masuk. Raden Dagul wastenipun. Bu sekedar ku arang sakagu lalu tamu yang hanya bisa masuk di dalam gua itu namanya Raden Dagul. Hitem emeng agung aginggil. Rupanya Raden Dagul itu ceritanya dekil letak hitam pekat. Hanya punya bulu di betisnya saja, di kakinya saja. Angin darbe patih amung garwe. Terus Raden Dagul itu punya pepatih dua, sangat setia kepada beliau. Patih Alit, Patih Andap nama itu. Aran tuh. Namanya pepatih itu namanya Alit dan Andap. Langkung setia maring sangat setia, sangat setia kepada gustinya. Yen manjing gua patih kalih, lamun kamu ring jabi, kalau masuk Raden Dagul itu ke gua itu, dia ikut tapi sekedar di pintu. Tan ana nang manjing jero gua. Maju dia sekedar maju tapi di pintu terus. Wan sapunika,